पाणी आयो कोनी ने, ने सोयाबीन पिरास पकड़ी ली। यार, ये इंदर राजा भी हनी कई कर रहा यार, आई फसलां खराब वई री, सोयाबीन घाटा में जाई रहा ने। मोटर चालू करां के कई करां, हमज में नी आई री यार मारे तो। कतरा दन वई गया यार, अबे तो सोयाबीन काम पड़्या हेटे लटकी जाता, भारी दम भर रहा है तो ही। कई करां यार, नेट पे भी कई 2-3 दन केड़े, 2-3 दन केड़े करता करता कतरा दन वई गया यार, 5-7 दन वई गया यार, फेर भी 25 तारीख रो आवतो तो आयो कोनी, 30 ने, यार 2 तारीख वई गई यार। एक आड़ी है तो वादरा फाटी फाटी लोग मर रहा, ने जाणी पाणी सजी रू है, पाणी नी आई रू। फुवारा हुवारा लगड़ावा कई करां यार, केड़ती राल लूं यार, नी तो आई तो सोयाबीन वगड़ी जावे यार मारे हगरी। शांतुदा, राम राम। आ लाला, कैतर आई गयो आज? बस, अणी वाटे वाटे निकर्यो। मैंने कहा, शांतुदा खेत में सोयाबीन देखी रहा, मुई सालू देखी हूँ थोड़ा। कैतर का सोयाबीन री कंडीशन तो बढ़िया है, लटका तो नी लाग्या हाल के? हाल लटक्या तो कोनी हाल, कैपेसिटी नरी है, पर यार पिरास पकड़ी लिया रहना है। तो पिरास तो पकड़ेगा नहीं यार, अबे आव वारा कतरा दन वई गया यार। बस महीना खाण में तैयारी है अणारी। अरे पर तैयारी है, पर आई फरिया भी तो भराणी चाहिए। फरिया नानी की नानी काल ने। वो तो मुई हमजियो हनी, तू कही रो वा। फरिया नी भरा री आई के? अच्छा, थाने फरिया नी भराणी यार, मारे भराईगी यार। मैं तो काल री मोटर चालू करी दी के। हैं, सलाड़ दी मोटर? अरे सफा मारे तो अशा वई गया था कि अबार हवा साले ने अबार हेटे पड़े। तो मैं फिर मोटर सलाड़ी, तो जहाँ जहाँ पी गया वहाँ अबार हाऊ वई गया है। तो मारे सलाड़ू कई यार जीजी फिर? सलाड़ दो यार थान तो। वई जागा, थाने फरिया भी आई जागा अगर पाणी मली गयो ना तो। हाँ यार, फरिया भी आई जागा ने दाणो ही वणी जागा बढ़िया। हाँ यार शांतुदा, पाणी यार अबरके आवे कोनी यार, खारपुर कई नी आयो ने यार। मने नी लागे के अबे पाणी आवे यार। मु तो कही रो थाना मोटर चालू कर दो थे। अरे मोटर चालू कर दां यार, पर करे तो सब तार हा ने सब लंबावणू पड़े ने मोटर लाणी पड़े घर ती ने। लाखो ने जदी नरो होई जावे, एक दन तो वणी कसवा में लागे सही सिस्टम करवा में, बेंट आई ती वई ने सड़िया लंबावो ने पाइप लाखो ने। कई करां यार, या जप्पा पांती आणी ज थी। मैं तो लोकां ने वेला ही कीधु तू कि वणी पाणी में वाई लो, तो अबार हुदी सोयाबीन मजे में फरिया थाने भरई गया था दाणा, पर नी मान्या। हाँ, तो तू वाई लेतो, थे भी तो नी वाया। मैं कीधु के गाम रा लोकां रे खिलाफ कुण साले ने थी, मैं भी हंडे हंडे वाया कर्यो मुई। अरे यार, यो पाणी कैतर आवेगा यार? एक आइडियो है, उज्जैनी करां आपणे। उज्जैनी करो, इंदर राजा ने मनाओ, पाणी आवेगा। हाँ यार, उज्जैनी करां यार, उज्जैनी बढ़िया आइडियो है यार। पाणी भी आई जागा मजे में, फुल भन्नाट पाणी आवेगा। हाँ तो यार, आपणे सालां सोराय पे ने वहाँ डिस्कशन करां, ने उज्जैनी रो कार्यक्रम राखां काले। हाँ देखां, करां, कोशिश तो करां। देखां, आई जावे तो आई जावे उज्जैनी करवा ती पाणी। आ सोयाबीन रा दन हदरी जावे बापड़ा रे। मैं तो वंदा ने कीधु तू थमान राखी रे पेला के उज्जैनी कर लो, थे नी मान्या के अबार राखी है ने कई करे उज्जैनी। वाह, अबार कई ज्यादा दन नी निकर्या, सालो, कर लो अबार भी टेम है। नी तो सोयाबीन खेत में ज रही जागा। कई एक पाणी है नी, फिर घणो पड़ेगा ने अबार कई नी पड़ रो है। तो आई सोयाबीन में दाणा ही नी वणेगा ने फिर वही खेत में ज रही जागा, पलरी जागा ने खेत में ज वकरी जागा। हाँ, तू सब कही रो है, पर यार गाम रा लोग मानना भी सही है यार। मान लो आपणे कल ना ने खाली आपणे था मार केवा ती कई वे, कोई 25-30 जणा राजी वे तो के? का नी वेगा, सबरे पाणी जरूरत पड़ री है। कई शांतुदा, सबरे पाणी जरूरत पड़ री है तो सब करेगा उज्जैनी। वणी वात री फिकर थे मत करो, तेड़ू देवड़े दांगा हंजे नावी कन। हाँ यार, आई मोटर सलाड़ा ती वंसांगा अबार, एक दन दाणक्यू करनू पड़ेगा ने घणो लफड़ो होई जागा, ने तो उज्जैनी कर लो आपणे। हाँ लो सालो, सालो डिस्कशन करांगा पटेल बा हंडे। हाँ साल। राम राम दर्शकों, अमन कमेंट में बताड़ दो कि आप रे सोयाबीन हुकाई कि नी हुकाई ने पाणी कस्तर के पड़ रो। माने पाणी राम ही कोनी ने असु तपती रू ने कई करो अबे। कामना करो, पाणी आवे माने आई भी। सोयाबीन खेत में ज रही जागा।